Ama ine sudere si ara i umah bewene, kite lanjut mien dialog te. Kuingeten ku kite bebewene, judul si kite ceraken kelem ni tentang membaca peluang. Ini penting untuk menentukan sebenarnya kin hana male kite. Ya. We menjadi pertanyaan sebenarnya si Isidor. Ike wan bahasa len, ari si asal te, ku si beluh te, saya ke pertanyaan-pertanyaan we menjadi penting sebenarnya wan murip. Dan sebenarnya murip ni kite ke falsafah si koboh, Bapak, ge? Arti sebenarnya kite wan murip ni ke menjawab pertanyaan. Pertanyaan. Kite menjawab pertanyaan, proses-proses menjawab pertanyaan sebenarnya dalam hakikat murip ke, betul ini, ge? Betul, ya. Kemudian ine ama, ine sudere si ara i umah bewene, diskusi nte akan menjadi lebih menarik, kesengkiren kite si umah juga berpartisipasi sebenarnya dalam hal bercerita-cerita kune sebenarnya tentang membaca peluang. Ya. Kena hana, karena kami si arap ni, kami pelin cerite ke seolah-olah kite pelin si berhasil ni, Pak. Padahal jema-jema len gere berhasil, kire-kire. Padahal si umah lebih hebat dari kite. Tapi karena pakea ni gere mera becerak sehingga kite tetap menjadi jema lebih hebat. Nah, ini ke kataken namanya kite si umah bebewene, ara nomor HP TV ni, tolong i, hana, i telepon, hana kelebihan, hana pengalaman-pengalaman murip, sehingga si nguk kite baca dan nguk kite sederen ken generasi mude nte si seni tengah berjuang lah untuk menentukan ken hana we arap pukahe. Bahmi, Pak, ge, ini ne ke belangi ne ketike kite berbicara lagu geh kena kune, mungkin ke jamanan mesin. Ya. Kemudian jema bededik, we, ketike pembangunan luar biasa, bededik ku sipil. Oh. Sedangkan potensi-potensi alam si kite engon wan masyarakat te ke luar biasa tentang hana, tentang weh, tentang tanoh dan seterusnya juga ceriten Bapak, Pak. Jadi, ini cerite biografi, ya. Ya. Jadi, tahun 70 tengah a, ama i Takengon memanatkan ku aku, ku Banda Aceh, ko mayo ku pesantren. Oh. Ya, ya, kan lain cerita ini, ya. Ya, ya. Nah, mayo ku pesantren Lambu. Sebeb one filsafate begini. Mengaji kati enti ko menyogahi jema. Ya kan? Kati enti nyogahi jema. Oh. Ya sekolah ko kati enti ko cogahi jema. Kite kepala berkali-kali kite cogahi jema. Ya, ya. Ngaji ne kati enti kite cogahi jema. Ya. Jadi orang ngoko ko, tapi ko sekolah. Sekolah ko STM. Ya. Cerite ini. Oke. Itu si anu, ya. Jadi cerite sawah ku masalah pindah jurusan dari hana sine, pertama ari mesin. Ya. Memang peluang mesin ini tengah HP, tengah menggebu lah. Ya. Kuengon ke tukang hana, tukang bengkel. Tukang bengkel. Sonek ke deke nge 5.000 kena. Enggak, ya. Ya. Itu tarik kite pegang. Ya, pegang dak ke lagu itu Cine tengah a bewe Cine. Kite lawan juga. Ya. Ama yang Cina kena aku. Rupanya cita-cita ya kandas waktu kuliah. Baru nengok lagi pembangunan, ya, pembangunan lagi, maksudnya Indonesia ini tengah membangun, ya, dan ini ke rumah, ke sana, bangunan gedung segala macam. Iya, iya. Ini pun peluang kupikiri, kan. Iya. Karena mayo ekonomi, ya. Jadi rupanya terakhir, jadi ada tawaran dari India nih, kan. Siapa-siapa mau kuliah water resources development, water resources ke, anu, masalah pengairan, ya kan. Ya. Aku juga lulus testing. Jadi akhirnya saya berpikir, ini masalah air, ya kan. Saya teringat ayat Al-Quran. Ya kan. Ini Allah turunkan air ke muka bumi ini menjadi rahmat ini. Ya. Rahmat ini kalau tidak dikelola, agak mubazir, nggak ada manfaat, nggak ada itu rahmat itu bagi kita. Ya, ya, ya. Ya, untuk mengelola ini perlu teknokrat-teknokrat rupanya. Nggak sekedar kita ini orang timer, nyabek kue, mai ku umahmu. Iya, iya, itu kecil-kecilan ya. Iya. Rupanya harus pakai teknokrat besar, gimana bendungan, ke waduk, ke sana, ke macam, segala macam. Sebenarnya latar belakang. Iya. Jadi latar belakang daripada ini akhirnya menjadi skill. Iya. Jadi ke seni misalnya, pasang gini kok. Ini tolong desain bendung. Siap. Ya, nggak? Itu kan skill kita tu. Iya. Nah, itu kan udah skill. Ini kune ini, lagu Banda Aceh ni air minum tidak terpenuhi. Cuma kite pakai konsep, aku ke siap, Bang, kan, cuma gune-gune cerite. Siap. Iya. Kite desain. Nah, cuma pake pane-pane, tapi gere pernah apa anu, kan? Ya, pernah. Cerite seder, kan? Itulah. Jadi itulah salah satu sebenarnya motivasi, apa tadi, motivasi tadi, kita itu harus punya motivasi, akhirnya kita itu bisa mengisi peluang-peluang. Lagi ulak lagu side kite, turah kite kembali ku sedenge lah. Sedenge ke ulak. Jadi zaman pe jema mengisi peluang begini ya. Jadi memang waktu itu peluangnya itu ya sebagaimana perkembangan, hana istilah itu kan, peradaban itu kan. Ya, peradaban itu zaman kita harus, hana, ku berume pakai nengel, ya, kalau itu peradaban sekarang kan gitu. Sekarang ini kita kan sudah maju, jadi kita itu jangan kembali, menatap ke depan lagi, pong. Jangan melihat ke belakang, bukan di belakang tidak dilihat, di belakang itu untuk pengalaman, tapi ke depan yang mata kita. Jangan kita stagnan. Jadi ini lagu zaman, lagu-lagu ini, kita harus melihat ke depan. Itulah tadi itu mengisi peluang tadi. Ketika kita sudah punya skill, sarjana-sarjana Gayo punya apa, dia punya tahu bahwa dia itu tahu, kan? Aku cerite mane, aku pane. Tapi kalau tidak kasih tahu sama orang, gere betih jema pane kite. Bukan kita menyombongkan. Ini salah, lagu sine. Gere betih jema kite. Malah pasang reklame, "Udah, ya, aku ahli bahasa Arab." Bukan artinya kita itu untuk, memang itu Allah tidak kasih kita itu sombong, bukan sombong. Ya Allah, tidak tahu kalau nggak saya kasih tahu. Gitu, tahu nggak? Jadi kaman gitu ya, akhirnya masalah sombong. Mungkin kembali ku zaman, Pak. Artie ike zaman begini, jema pane, ara falsafah, jema pane zaman a ongot. Ini ngalip deh ya. Ongot tapi jadi. Untuk zaman komunikasi ni ke gere nguk neh kan? Tidak bisa. Artie zaman seni gere nguk neh ya. Informasi dan komunikasi, siapa yang menguasai dua masalah ini, reje seni. Reje seni. Sa yang bisa menguasai komunikasi dan informasi. Jadi kita pe lagu ini, Bang, Bang ini. Ini kopi Gayo kena anu. Kan informasi salah, tah hoaks, tah salah. Tapi kalau orang berkuasa itu, oya dor iperi, betul kene. Nah, kemudian itu akibat dari siapa yang menguasai informasi dan komunikasi. Ya, menarik. Artie ketike kite engon lagu ini, Pak ge, artie begini. Bewene sebenare lagu cerak ni Bapak ne, artie kin hana, kin peluang murip, Pak ge. Ya. Peluang murip. Kin peluang murip tergantung kite mi, seni kune membaca, hana ya, membaca keadaan ni sehingga kite menempatkan diri wan keadaan si lagu oya. Artie lagu kite cerakan sine, kite menempatkan dirinte turah ku masa depan. Masa depan. Ku masa depan. Betul. Kenapa? Karena berdasarkan pengalaman-pengalamante si liwat, kemudian masa depan, hana, kusi kite tempaten dirinte. Ya. Lagu geh kene Abang ni ne pe, mungkin urang ilmu bahasa ni ne ke beta ya, betul. Te ilmu si ara tentang Takengen, perasaanku ike ulak ku Takengen, hanya kite baca alam a gere genap. Gere genap. Artie ilmunte gere genap, mungkin turah ikenal i deret lagu Bapak anu. Betul sekali. Munengon arul si ara i Takengen, gere nguk i Takengen, tetapi engon ku India turah, Pak ge. Artie ketike belajar tengah a tentang arul i India, sebenare arul oya ara i Takengen. Seni ku masalahte kite mi, kite si umah bebewene, mungkin ara si i Takengen si munonton kelam ni, kite perlu kite seder lagu ini, Pak. Artie ini nge kami sederen, umpamae Bapak ni ahli tentang wih. Ahli tentang wih. Kite umpamae kite berpikir ne, hana kati dari kite ho pe gere mu wih, padahal kite wih muhayak. Wih muhayak. Wih muhayak, arul rum kekuli, hana kati wihte gere jeroh, tentu saja ke iserahen ku ahli ne, ke beta ge. Tapi ke ni Bapak ni pe ike gere ikunei, sa ku sa male iseder. Ke cerak-cerak melalui TV ne ke sara ne ke. Demikian juga Abang ni pe, Bang. Bang, ini ke, ini nge kite seder Bapak, oh. Ike Abang na, Bang, ini ke seni Abang munengon peluang murip. Artie murid ni ke masih kite siapkan untuk menghadapi masa depan ni, Bang. Artie kite turah menggambarkan kune masa depanne dan seterusnya. Kune Abang menghadapi mahasiswa, menghadapi murid-murid, si ni lagu cerak Bapak ni kadang-kadang gere betihe dirie ongot, isi dengan aku ni, kena juga, Bang, kune? Ya, tentu, Tuhen pe, ke kite baca wan ayat a, hana kati Tuhen mungune ku malaikat. "Ataj'alu fiha", ke "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ke Tuhen ngune ku malaikat, padahal ke mera, ke Tuhen a gere perlu ngune pe, we Maha Pencipta. Ya. Malaikat a ke makhluk ciptaanne. Tapi wan Qur'an kite ngune. Hana ti dialog ya. Dialog hana maknae ku kite. Sebenarnya oya kite murip ni turah lagu noya. Walaupun ni anu ni Tuhen wan hadis kan, "Takhallaqu bi akhlaqillah." Kune kite berakhlak, Tuhen ngune ku malaikat. Hana padahal ke male i anu Tuhen ke pora wa. Cuman kite wan murip ni pe artie wan ayat a nguk idialogkan secara anu. Hana ta kati pengunen Tuhen lagu ini. Hana artie lagu noya manusia kin khalifah. Ke we kin khalifah oya lagu ling Bapak sine wan motor a, kune we berusaha untuk we ngenal murip, we ngenal. Ke wan agama, ara ta akal kin pangkal, kekire kin belenye. Sebenare secara agama tu oya si tuntutan. Cuman ya taring seni umpamae si memude ni nengon peluang si ara ni kune sunguh ke we nada piano belajar ke we ikuasaie ke kosakata nguk ke lebih ari 6000. Ike isimake umpamae lagu bahasa Arab ni Al Jazeera nguk ke penge langsung ling a wa. Temas. Artie ke nge betihe hana cerite wan Jazeera wan anu dialog ni bahasa Arab a walaupun bacar-bacar temas berarti nge kuasaie anu ni listening dengan jeroh kira-kira. Sebab listening ni juga mempengaruhi anu ku, sebab ya memang ara kemampuan lain umpamae lagu writing, cuman we ke harus belajar lebih anu mien kune writing a kati jeroh. Tapi ke speaking urum listening ni, oya kin turah modal kin serlo-serlo untuk kite melatih bahasante ti jeroh. Oya perasaanku, artie ari sisi ilmu komunikasi karena iperin bahasa a as a tool of communication. Oya pelinin kite nun. Kurasa oya ke aku ge selapis ge. Boh mi, Ama Ine, sudere si ara ni bebewene, ini perasaanku cukup menarik hana si iceriten ni Abang Ito ni, kemudian Bapak o juga, artie iwan lagu-lagu geh kene Abang Ito ni ne ara sebenarnya si turah gere genap. Ku oya we mi kinti Pak, ge. Artie ketika kite berbicara kin hana si turah kite siapen ku arap o, hana si kite dapat serlo ni gere genap. Artie ilmu si ara lagu geh kene Abang ni ne dari sisi bahasa pe mungkin si ara wa kite demu a gere genap. Kemudian geh kene Bapak one pe ara beberapa ilmu si nge ibetih Bapak one, ari ilmu mesin, kemudian ilmu tentang bangunan, kemudian oya pe gere genap ilen ni, ke beta ya ke. Kena hana, karena lagu cerak sine alam ini, rahmat ni Tuhen i wan denie ni gere terhitung jumlahe, gere ya. Gere terhitung jumlahe sehingga ilmu-ilmu si kite miliki untuk membaca masa depan wa turah. Artie gere, gere mungkin bahasa lain kite gere ara mubuet, ke beta ya ke. Gere ara mubuet sepanjang kite bisa hana membaca alam itu sendiri. Ini kati si perin jema sebenarnya ke Gayo adalah serpihan tanah surga, geh kene ke, ini sebenarnya kemudian turah kite syukuri dan seni potensi dirinte turah rajin hana membaca keadaan sehingga hana pe si terjadi i Takengen nguk kite jawab ku masyarakat, ku bebewene. Boh mi, Pak, ke becerak lagu oya. Ini ke kite munengon misalnya masalah-masalah si ara i wan ni masyarakat te lagu oya ne ke nge mu cukup hana gerale ini. Cukup dele masalah-masalah iwan masyarakat te sehingga mungkin ara hana si turah kite katakan, ke mahasiswa seni ke turah rajin, Pak, ge? Betul sekali. Turah rajin belajar membaca, gere nguk anu, geh kene Abang Ito ni ne hana ke turah belajar turah buku. Karena ke belajar hana dengan Android ini kadang-kadang kite gere siap ilen. Hana gere siap, itu tengah membaca muncul iklan lain. Ahire ini lale kite ku sen. Boh mi ya. Boh mi, mudah-mudahan ku kite ari diskusi ni ara manfaat ku kite bebewene. Dan kami yakin ceritente kelam ni gere genap sehingga kune sebenare membaca tatapan masa depan si siarai generasi mude ataupun ku kami-kami juga hana si turah kite siapen kin murip te. Untuk oya berijin Bang Ito Nangar, berijin Pak nge sawah ku ini, kemudian berijin ku kite si ara ni bebewene. Mudah-mudahan ara manfaate, kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.